Tamdint n Lyacir. Lyacir tezga-d di lwilaya n Burǧ Buɛrireǧ, d lbaladiya, tettabaɛ i dairat Meǧǧana. Akka, ged, ged. Deg wacu ara naf i temdint-agi ur ten-ttaf ara anda nniḍen, ad naf tlata leḥwayeǧ. Tamezwarut, aksum uɣelmi. Ad naf anda d abucri wuɣur teddiḍ, ad tafeḍ iɛelleq-d ḥaca aksum uɣelmi. Ad t-id-nṣewwer mbeɛd ad nwali. Tis snat, les grands magasins. Magasins meqqrent, deg-sent kul lxir, d ibaẓar imeqqranen, u ad tafeḍ Ccix maḥellet, Ccix maḥellet, Lḥaǧ maḥellet, Lḥaǧ. Llant les restaurants. Les restaurants n temdint-agi n Lyacir, restaurant deffir tayeḍ, tin ara teẓreḍ ad s-tiniḍ tif tin iɛeddan. Ad d-nwali mbeɛd les restaurants-agi lwaḥed. Aql-aɣ i la boucherie n Mriji. La boucherie-agi d-izgan i ddexla n temdint n Lyacir. Zdat lkumisarya. Zdat lkumisarya. Sur la droite. Wagi d-iheddren d Mḥend, wagi d lfamilya n Mriji-agi. Donc, kemmel a Mḥend, kemmel acu d-tenniḍ sur la droite. En face lkumisarya. En face, Ṣaḥa. Ad nwali, nniɣ-d zgelli, nenna-d zgelli, ayen ara d-naf di temdint-agi n Lyacir ur ten-ttaf ara anda nniḍen, d akraren yettɛelliqen ibucriyen. Ad tafeḍ ɛellqen 10, 15 n wakraren. Kul ṣṣbeḥ ttelḥiqen 400, 500 waḥed. Acḥal? Ɣer ma d 400 waḥed i yettmezlayen. 400 n wakraren dagi kan. Yettmezlayen. Yewmiyen, kul ass, kul ṣṣbeḥ. Wa d nsen. Wa d nsen. Ccerq sya, lɣerb sya, kul sya. Hata Mriji-agi d yiwet n lfamilya i yellan, laṣel-nsen d Leqbayel. Laṣel-nsen d Leqbayel. U zedɣen dagi Lyacir, tamdint n Lyacir. Muqlet tura akraren dagi, aql-aɣ tameddit, yeɛni tameddit, normalement, ifuk uksum, ifuk unaf, walakin qqimen-as-d kra wakraren, hatni, atan twalam anda ttwaɛellqen. Atan lhant tura kan ffɣen. Zdaxel xedmen-asen ttawil, wakraren-agi. Muqlet amek. Akraren-agi, ḍewwer-asen tasemt. A Mḥend, tasemt-nni xeddmen akken, acimi? Tasemt-nni, acimi i s-xeddmen akken tasemt? Aksum mačči yettkili ara. Aksum? Mačči yettkili ara. Ur ixeṣṣer ara? Umbeɛd zzunuzen-t akka s kilu neɣ s... Aksum d idammen-is d tasemt. Aywa. D idammen-is d tasemt. D tasemt. Membeɛd tura tasemt-inna. Akken ara yenz s tasemt-inna, akken tebɣiḍ, ayen i tebɣiḍ tettawiḍ. Ah, d'accord. Hatni, ad nẓer zdat, akken ad nwali mliḥ ameslax-agi. Hatna zdat-wen. Kra la boucherie wuɣur ara tɛeddiḍ dagi Lyacir, ad tafeḍ imeslax ɛellqen akkagi. Llan wid i t-yettɛelliqen ar berra, u mačči akkagi la chambre froide. Zeddig, zeddig. Ad teɣli lmakla ɣer lqaɛa, ad tt-id-terfdeḍ, ad teččeḍ. Hata acḥal zeddig la boucherie-agi. Ur tettafeḍ ara akk i lqaɛa les traces ukessur. Ulac idammen, ulac kra yellan deg-s, i zeddig. Hata, ad nṣewwer akraren-agi akken nniḍen. Hatni wakraren-nni akken ɛellqen. Hatna. Wagi tura atan tban tasemt i sen-xedmen, am akken kubriten s tasemt-nsen. Nnan-ak tasemt-agi deg-s lḥikma imi tt-xeddmen akkagi. Bac akken aksum ur ixeṣṣer ara.